Niet bak watée malam, wajéb tapeudom niet. Tabyit, tapeudom niet bak watée malam. Maksud tapeudom niet, beutaniet bak watée malam. Malam di sinoe maksud jih dari abéh jilôp bulatan matahari, itu ngon tamong watée maghrib, sampai tamong watée imsak. Nyan, ôt nan nyang ka geukheun malam. Lheueh tabuka puasa uroe nyoe, ka jeuet niet keu puasa singoh. Ka jeuet niet, ka sah niet. Ya, dan bak niet puasa Ramadan, wajéb teuôh Ramadan. Ta'yin. Walaupun tapuasa lam buleuen Ramadan, tapi ôh taniet wajéb teuôh Ramadan. Ya, saja lôn puasa Ramadan singoh uroe. Saja lôn puasa Ramadan singoh uroe, karna Allah Taala. Nyan sikureueng-kureueng niet ôt nan ka jeuet. Nyang sempurna pakriban, saja lôn puasa singoh uroe, tunai peureulée buleuen Ramadan dalam thon nyoe, karna Allah Taala. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi Ramadhani hazihi sanati lillahi Taala. Ramadhani, kon Ramadhana. Ya, karna geuidhafah kepada hazihi. Nyan ka lagak that. Jadi sikureueng-kureueng jih adalah nyan saja lôn puasa Ramadan karna Allah Taala, dum nan ka sah. Teuôh peureulée nyan nyang kuat hana wajéb. Tapi khilaf inan, na peugah wajéb. Jadi nyang gét pakriban, tapeulara khilaf, tateuôh laju peureulée. Peureulée buleuen Ramadan. Meunyoe saja lôn puasa singoh uroe, hana geuteuôh Ramadan, nyoe han sah niet. Ya. Tieb malam wajéb niet lam mazhab geutanyoe Syafi'i. Tieb malam. Namun, sunat taniet malam phon sibuleuen. Saja lôn puasa sibuleuen buleuen Ramadan dalam thon nyoe, ya, karna Allah Taala. Nyoe walaupun geuniet puasa sibuleuen, malam hana jitamong. Hai, padahai takheun sibuleuen ka uroe malam, tapi malam hana rhoh, karna malam hana jiteurimong puasa. Ya, saban lagée ureuëng nyang meuhé. Ya, geuniet watée malam phon saja lôn puasa sibuleuen Ramadan lam thon nyoe. Rhoh na hé 15 uroe. Nyan ka hana trok sibuleuen lé, hana peue-peue sah kheun sibuleuen cit, niet sibuleuen, karna zameun hé hana jiteurimong puasa. Walau geuniet sibuleuen, nyan hana sie zameun hé. Sunat taniet sibuleuen malam pertama. Namun, nyang gasien dalam mazhab Syafi'i keu simalam. Walau malam nyoe taniet sibuleuen, malam singoh wajéb niet lom. Malam lusa jeuet wajéb niet lom. Pat faedah teuma taniet sibuleuen? Nyan, meunyoe wajéb niet tieb-tieb malam, meunoe faedah jih. Tateukeudi na malam-malam nyang tuwoe taniet. Lé geutanyoe, niet puasa Ramadan, na tuwoe taniet. Nyan, meunyoe malam pertama na taniet puasa sibuleuen, nyan jeuet taikot mazhab nyang sah niet sibuleuen. Mazhab Malik, jeuet niet sibuleuen bak geuh nyan. Tapi bék rot nan mantong taikot. Trok bak bateue puasa, rukon puasa, bateue puasa, rot geuh nyan. Nyan beumeuri cit. Bék niet mantong rot geuh nyan, seudangkan nyang bateue puasa, tadong rot Imam Syafi'i, meuseu. Nyan, meunyoe bak geuh nyan, nyan ka bateue. Bak Syafi'i gohlom bateue. Rot bateue, tadong rot Syafi'i. Rot niet, dong rot deh. Nyan talfik. Meunyoe talfik han sah. Ya, han sah talfik lagée ureuëng boh fitrah ngon péng. Ya. Ka. Atau na saboh teuk, tapi nyoe kon lôn yue beuh. Nyoe kon lôn tuan yue, nyoe pukon nyan, nyoe kon tafatwa, tapi taklim. Ya, taklim. Ada satu lagi, sah niet meunyoe tuwoe taniet watée malam, sah niet bak awai uroe. Nyan mazhab Hanafi. Geutanyoe beuklam tuwoe taniet. Ban teuingat teuh ka itamong watée suboh. Hana taniet lam Ramadan beuklam, puasa Ramadan. Nyan bak mazhab nyan, jeuet niet bak awai uroe. Suboh niet aju, saja lôn puasa uroe nyoe. Ya, Ramadan karena Allah Taala. Ya, tapi kon lôn yue, cuma lôn tuan peugah na kaul meunan. Ya, ka muphom kan? Ya, nyoe beuneuteupeue sabab nyoe meusalah bak tadeungoe. Roh tapeugah bak gob, salah bak tapeugah, nyan dibuli lôn lé gob. Oh, ma, hantom tadeungoe bak deukon. Nyan teungku nyan ka geupeugah jeuet niet puasa Ramadan beungoh. Keukah nam bui lôn. Ya, jadi awal hari, suboh, nyan awal hari. Tapi kon mazhab Syafi'i, mazhab nyang laén.